Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Aquí está la parada de los colectivos. Nuwa ꞌbu̱kwa ár mꞌa̱i ya denjöꞌi. Ar nze̱ngwate. Ño̱ho̱ policía, xiku̱gi, nuwa ꞌbu̱kwa ár mꞌa̱i ya colectivo? Ar policía. Hinꞌö. Nuwa ꞌbu̱kwa ár mꞌa̱i ar döta bo̱jö ar Herradura. Ar nze̱ngwate. Pe hogemꞌbu̱ ꞌbu̱i ar mꞌa̱i ya denjöꞌi pa Nsantumuriño? Ar policía. Gi pöke hogemꞌbu̱ ꞌbu̱i ar ꞌraꞌyo gasolinera mahwöni. Ar nze̱ngwate. Hö, go geꞌö. Ar policía. Ar za̱, ar mꞌa̱i ꞌbu̱i hár ñꞌe̱i ar gasolinera. Ar nze̱ngwate. Ahö, xi di jömödi. Ar policía. Nöꞌö gi ne.